Prima era. Cosa pigli per andà? Clementine ci pigliemu. Bonasera. Si vede? Questa hè a nostra paisana. No. Allora, cumu andemu? Si vede? Va bè, va bè. Bonasera. Bonasera. Cumu andemu? Si vede? Allora, va bè. Mi face piacè di vene. Bonasera. Bonasera. Allora, ma ci hè, m'hà da piglià e clementine di ghjà, à Natale. È sta mamma Natale, cumu a truveti? Hè bedda. Ah, hè bedda, hè bedda. Ma hai un prublema. Babbu Natale ùn ti gustava. Ùn la vò più perchè facia a suppa incù i meli. A suppa di meli, vai, vai, vai. Allora, m'hà da piglià e clementine, aspetta. È possu mette un pocu di banana, no? Bella la piglià, clementine, ghjà sè tù chì la piglià. Piglià pà a suppa, ghjà sè. Bianca Maria, m'hà buscià. Ma chì avete pigliatu pà a suppa? Cus'hè, tò marama? Era pà a suppa cù i meli è i banani. È i banani. Allora, chì cuntenti? Chì cuntenti di vede fatti i pesi? Ah, niente. Hè bellu stu quartieru quì, eh? Simu Natale. Hè veru. Natale ci vole à dumandà puru à mamma Natale, eh? Questa hè casa, eh? Una suppa di banana, di meli è di carotti. Allora. Andiamu à i carotti di noi, eh? Andava una sera. Guarda, Margarita, cos'hè sta storia? Cos'hai? A to zucca? Ah, una zucca. Una zucca. Una, cosa mi dici per una zucca? Tutta la zucca per i tosi, mamma Natale. La zucca. Ma pigliami i mantini. No, no, no. Allora, mi piace stu magazinu. Ah, iè, iè. Mi dai un furmaghju di Napulione, mi chjami. È eiu sè t'aghju un casgiu di Napulione, ma no,